Akare sinteo sungige shwenshe binyo, nte gunku kugwa higalagenyu. Ale nte sungige jolo kugwa karhonyu khipa ngon kaheloti. Ale tayang kabingele, ngon ape sungige joche puloti checho kathe tayang binyo. Ncho, ngon ape sungige jo pi kanangele Isaiah 55 verse 1 ka binyo, ngon ape jo kaheloti. De kathe ka Isaiah kare section ka piya tsalo. Sungigele Israel nyu tamega hi honse jo kathe hilo binyo. De the ka ngon Israel nyu tame gwa kamu sanyu binyo, Abraham, Isaac, Jacob ruge gwan ra nire muya tsalo ngon phi kamunyun temule aye ngon lopa kansio akanya kipite kajo hilo binyo. Isaiah yo kandunyu me theo Israel nyu le taru kacha rashu kabiyo konino kasan sungige sheteno chejo. Shangheda lidan le anyong ka yolomu, lo anyitan ka selomu karugi the lo aheka hyolom karugi the ko. Shigenyu alidan le kajojan kamu genyu alidan kamu genyu kachan tanangko chekathe shalo binyo. Sho Israel mhekanyu phikong kathe kayo chaka me muda meweyo sungige katayan do sungige khweng kanyi nyume kathe hilo henyo. Sho Isaiah chapter 40 ka phikathe weyo words of comfort lo hope kaji hilo binyo. Isaiah 55 ka phikatheo. Sungigeyo Israel nyu nthang kathe hilo binyo. Verse 1 ka kajole. Sungigeran tu atame nyu kamanio, ale kade kanji thadan kasu kanjio te kanang genyu lidan kolo. Alidan le hulomu kanang ha shangeda. Sungigele alidan kamani kathe genyu alidan ka lopi kanang genyu alidan kolo. Sungige kakole meme mehu genyun temu aye ape kako hulo binyo. Shuge shugile kapenyu rode binya lo kasan jo shalo kanang genyu tari binya. Kanronyu reo amin themo lolo kanang genyu ko kabi hulo binyo. Israel tame kachang lo nyu sungige katenya nyu meme mehu kahe alidan le shalo kabingele. Alidan thinyu banyu kamu lo lidan le rucha karashu kamu genyu alidan so kachan lo alidan lo junyu tame kachale reo tajen kanang lo kachan kanyang khipi lo alidan le mpu akaji khishishio kachacha ki nshara tingko chejo helo binyo. Shangheda, shanteke jiheda re, sungigeyo tami aphe ka kako helo binyo. Lo shuge shugile kasanyo sungige tayao tari binya, nthunyu reo heo telo chekathe joshi binyo. Isaiah yo nde kanyu prophecy the kanji honse, sungige kajiwa binganji tamenyu dan leo sungige kipang kikonyo rucha rashu sho shuweyo alidan kaphel loileo re binya alidan yo lige boshu kanan theti. Shanteke jiheda sungige leo alidan ka comforting words promised the kanji hulo binyo. Aka Isaiah 55 verse 1 ka hulo binyo. Sungigele swing kanji leo khanyume muda khanyume atamedan shekan ran kabwen kakon joche lo kahyong kakwa huloti. Mehyu temu aye, Isaiah 55 verse 1 ka kajoyo tami ape ka kaloshio, gonreo, kanronyu, karanranjen ge dihi heo chilolo sho shuweyo shuleo, gonreo, milk sho wine chiya. By grace they would be blessed with the living water of life. Chejo hilo binyo. Sungigele hijo hi Israel nyu katayan nyu ka jo kashi honse. Shishi akame sungige shunyu yo ngon ka pheshi heya. Shi honse nthe ngon ka koho shikwanto joshi binyo. Israel nyu yo anyo ruke nhikonyo sungige nyonshu kamu kam kathe honseyo ngondare shanthe biyado. Sungige yo Israel nyu dan so anyong jinyo alidan so kanjing kathe lolo ju bokan re honseyo nthe ngon so koho shikwanto na rem kanang kenyo ngon thelong kamule biyan tsekathewe ngon kakhilo. Sho sungigele ngon kako khwe accept thelonyo, kanronyu reo, karanranjan ge dihi chilonyo kabwe lo joche pulolo chejo share theshi binyo. Hihi video kapinyu apu joche pukaloge thelo. Amen.